السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, hadratil ulama al-muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para seppo, para asatidz, tokoh masyarakat, bil khusus sè moljâ akhina al-karim Kiai Haji Abdul Malik Hamidin, jhughân Kiai Mardisa, Kiai Alè, jhughân sareng Al-Ustadz Fauzi, sareng sadhâjâ para, jhughân Kiai Abdul Mughni, sareng sadhâjâ para kiai, para asatidz, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong. Namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat, ta'zim tor cinta dâ' sadhâjâ sè kaulâ moljâ'âghi, asarta ta'zimi, asarta cinta. Ta' katèngghâlân dâ' ka Bapak Kepala Dhisa Obetal beserta jajaranèpon sè kaulâ hormati, bil khusus pengasuh madrasah Apa? Madrasah Topai Nahdlatut Thullab sakeluarga sè kaulâ moljâ'âghi sarta cinta, sarta adu'a moghâ beliau bân Allah èparèng sèhat wal afiyah, tekka hajat, kadu'âna toronan solihin solihat, sè mabhunga dâ' kaduâ orang towa, lebbi-lebbi dhâddhi kebanggaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Jhughân dâ' sadhâjâ hadirin wal hadirat, undangan sadhâjâ, para wali murid, wali santri, simpatisan Madrasah Nahdlatut Thullab, sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'âghi, asarta cinta, asarta du'a, moghâ ajunan sadhâjâ sè ampon hadir ka tempat ngaollè rahmat, ridho, maghfirah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân moghâ-moghâ ngaollè syafaatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Asarta potra-potrèna ajunan sadhâjâ sè ampon tamat belajar, sè ampon ngèrèng ujian, sè kèngèng ranking, ta' kèngèng ranking, sadhâjâ mè' kaulâ du'aaghi, moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè solihin, solihat, sè mabhunga dâ' kaduâ orang towana, lebbi-lebbi dhâddhi kebanggaan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Sarta ajunan sadhâjâ sè ampon hadir è tempat, karna ghi' bhuru sampèyan lastarè ponapa pasa'an, jhughân ghi' bhuru lastarè tellasân, moghâ-moghâ bân Allah ibâdâna sampèyan, pasana sampèyan, tarawina sampèyan, sadhâjâ Qur'an sè èmaos, sè ampon hatam, ghi' ta' hatam, sadhâjâ moghâ-moghâ ètarèma bân Allah, lebbi-lebbi moghâ ngaollèya ghânjhârân Lailatul Qadar. Amin ya rabbal. Asarta moghâ-moghâ sabbhân taon, sabbhân taon, sabbhân taon, sabbhân taon kaulâ sampèyan moghâ bân Allah èpadâpa' ka Ramadan polè. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Sarta ghi' bhuru lastarè tellasân, kèto kongang kaulâ sampèyan, kèto andi' kakalèrowan, kalopotan, torè saling maaf-memaafkan kalabân ucapan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Lebbi-lebbi ana' ka rèng seppona mènta maaf, èngghi, sè binè' ka sè lakè' mènta maaf, sè lakè' ka sè binè' mènta maaf, saling maaf-memaafkan. Ma'lè ghânjhârânna pasa nèka ma'lè bhuto. Bahkan moghâ-moghâ kalabân mangkèn kènto ampon dâpa' tongarè, poca' tellasân tongarè, moghâ-moghâ atambâ ghânjhârân, bân moghâ-moghâ ghânjhârânna ta' èlowangnga bân Allah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Para rabu sè padâ moljâ, kaulâ nambâ'âna sakonè' bisaos. Keistimewaan otabâ fadilah ngajhi, di samping untuk kepentingan abâ'na kaulâ sampèyan, Ka'dinto sampèyan ka'dinto mangajhi ana' sampèyan, ghi' untuk kepentingan ana' sampèyan, jhughân ka'dinto bisa amanfaat dâ' rèng seppo. Bisa manfaat dâ' masyarakat sakitar. Paham tèngghi? Ilmu manabi èamallaghi, itu bisa meluas. Mon bhunten bisa èangghuy sakabupaten. Mon bhunten sa-Madhurâ, bahkan sa-Indonesia. Manabi bân Allah èparèng barokah, Pak. Allahumma shalli Muhammad. Coma nèka sampèyan jhâ' ngarep ana'na sampèyan tao ngajhi manabi ta' èpasakola. Manabi ta' èawasin, manabi ta' èkontrol, jhâ' ngarep. Kodhu bâdâ kontrol. Jhughân sabâgiyân sampèyan kodhu adu'a. Ghuruna kodhu morok. Ta' bisa pas ka'dinto na'-kana' pas alèm tanpa bâdâ kontrol, tanpa bâdâ du'a, tanpa bâdâ apa nyamana kasemangadhân dâri ghuru, ta' bisa, Pak. Harus ada, napa, kasemangatan tello' parkara. Morèd kodhu semangat, rèng seppo kodhu semangat, ghuru jhughân kodhu semangat. Insyaallah kalabân tello' ka'dinto syarat, insyaallah na'-kana' ka'dinto bhâkal ngaollè ilmu. Amin ya rabbal. Bilâ andi' ilmu, insyaallah bisa èamallaghi, bahkan bisa amanfaat dâ' rèng seppo. Rèng seppo meninggal, embana meninggal, ana' sè bisa adu'aaghi. Kanjeng Nabi ka'dinto ma'è. Sabareng onèng bahwa manossa bhâkal menghadap Allah, bhâkal palèman dâ' ka Allah, sadhâjâ amal pegghâ' kecuali tello' parkara. Ta' pegghâ' pagghun mangalèr, sèttong ka'dinto orèng ponapa pernah abhânto madrasah, abhânto mosolla, masjid, ghi' sombâng obâng otabâ tenaga. Nomer duwâ' ka'dinto kèyaè morok, ustad morok, meninggal, pagghun ka'dinto ghânjhârânna mangalèr. Nomer tello' ka'dinto nèka waladin sholihin, ana' sè sholeh, lakè' binè'. Lha ka'dinto untuk ana' ka'dinto bisa dhâddhi ana' sholeh, ka'dinto pangajhi nèka, Pak. Maka dâ' ka'dinto ana'na sampèyan mangkèn sè ngajhi dâ' madrasah, sè pondhuk nèka, insyaallah nèka sèttong aset jhâ' orèng mangkèn. Untuk negara, rakyat bisa aman, bisa saè, itu kalabân ilmu bân akhlak. Ilmu bân akhlak. Paham tèngghi, akhlak tanpa ilmu nèka ta' bisa. Dâ' remma carana atata krama mon ta' andi' ilmuna tata krama? Dâ' remma carana asolat manabi ta' andi' ilmuna solat? Dâ' remma carana apasa mon ta' andi' ilmuna pasa? Dâ' remma carana politik manabi ta' andi' ilmuna politik? Dhâddhi, ilmu kèto, ma', èkaparlo, Pak. Ilmu agama èkaparlo untuk ponapa akhlak, untuk ponapa ibadah, lebbi-lebbi kèto èkaparlo untuk makowat iman. Politik parlo ilmu, Pak. Bisa maloros, bisa mateppa'. Maka tu, alhamdulillah, kèto sè hadir, sè binè' kèto mapan, ghântheng, raddhin kabbhi, sè lakè' ghântheng, Pak. Tèngghi, bânnè sabâb pakèyan, tapè kèto sabâb ilmu yang dimiliki, soalnya bânnya' andi' ilmu, andi' kasopanan. Ca'èpon syair, "ليس الجمال بأثواب تزينها، إنما الجمال جمال العلم والأدب." Raddhin ghântheng itu bânnè karena pakèyan sè sampèyan menghiasi badan diri dengan pakaian, dengan kerudung, dengan surban, dengan sarung, dengan celana, dengan make up. Bânnè itu kagantèngan bân karena tapè kèto sè maksod ghântheng yang raddhin, yang bermanfaat adalah yang mempunyai ilmu dan akhlak yang baik. Alhamdu, alhamdu, "إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم." Allah kento ta' anilai, mate ta' aparèng ganjaran. Ca'èpon olama laèn duwâ, ta' aparèng ganjaran sabâb ghântengnga sampèyan, sabâb raddhinna sampèyan, sabâb tampanna sampèyan, tapè Allah aparèng ganjaran sabâb atè sè iman, atè sè andi' èlmo, atè sè andi' akhlak. Alhamdulillah. Kulâ ta' bit-abit, Pak. Nèka poko', Pak, sampèyan. Sampèyan meninggal, ana'na sampèyan sè adu'aaghi, Pak. Èngghi napa èngghi? Sampèyan, embana sampèyan meninggal, èngghi sampèyan sè adu'aaghi. Sampèyan rèng seppo meninggal, ana'na sampèyan nèka. Maka dhi' kento bâdâ sèttong rèng seppo nèka, ibadah ka Allah nèka rang-korang, bânnya' dusana, Pak. Tapè kento neng ko'-ako' nèka bân Allah èpamaso' sowarghâ, kasambu'. Pangèran ghulâ kento korang ibadah, ollè dimma nèka ghânjhârân, ca'èpon Allah Ta'ala arèya sabâb ana' kakè asakola ka madrasah, pas adu'aaghi dâ' kakè, istighfar dâ' kakè, sabâb istighfar ana'na kakè, kakè bân sèngko' èsapora. Bi' ta' andi' sapora ana'na pagghun istighfar, ya ollè èrebbhâi kakè bân sèngko' èpatèngghi dârâjhâddhâ, èpamaso' ka sowarghâ. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Èlmo politik penting, Pak. Kèn mangkèn orèng kento, Pak. Ya, pon kè Malè' ghellâ'. Politik kento èator sareng aghâma, Pak. Paham, tèngghi? Èator. Kan mangkèn bâdâ paham mangkèn politik ta' ollè nyambi aghâma. Nèka kalèro. Justru aghâma marènta politik. Aghâma marènta ngangkat pimpinan. Aghâma marènta ngangkat kalèbun. Aghâma marènta ngangkat bupati. Aghâma marènta ngangkat gubernur. Aghâma marènta ngangkat presiden. Aghâma, seandainya kento rakyat Indonesia kento tadâ' pèlèyan, tadâ' kalèbun, tadâ' bupati, tadâ' pamarènta, kadhi ponapa kabâdâ'ân rakyat kento? Rosak napa ta' rosak? Ancor napa ta' ancor? Bahaya napa ta' bahaya? Bisa perang. Bisa timbul perpecahan. Aghâma kento bân Islam nèka ta' ngajhâk perpecahan. Justru aghâma Islam kento ngajhâk kakompakan, Pak. Ngajhâk bersatu. Sampè' ka tongghâl jârèya, "Al-jama'atu rahmah," bersatu nèka rahmat. "Wal furqatu adzab," pecah nyengsara. Maka ommat Islam jhâ' sampè' pecah. Bersatu. Ghellâ' ampon èsinggung sareng kè Malè'. Ghulâ katamoyan calon presiden, insyaallah, Pak Anies. Ghulâ ngormat. Beliau mampu, teruji, andi' èlmo, bisa amarhaban. Walaupun kento obung ta' oban, tapè ahli marhaban. Paham, tèngghi? Pènter, lebur ka ulama, lebur ka habaib, orèng ghântheng, bahkan kento seluruh agama, seluruh napa rakyat, lapisan masyarakat, ta' mèlè muslim, non-muslim, lebur. Bahkan bâdâ kento pimpinan partai ngoca', "Saya tidak butuh suara umat Islam." Oca'na nèka bâdâ neng medsos nèka, tao manabi alumni po-seppo nèka, "Saya tidak butuh suara Islam." Engko' ta' buto bhântowan orèng Islam, ta' parlo buto sowarana masyarakat Islam, tapè pimpinan partai Islam paghi' adhukung, ya, wong ghulâ. Jhâ' la ta' èkendhâ'in, paghi' adhukung. Ngalèmès napa ta' ngalèmès? Ngalèmès napa ta' ngalèmès? Bahkan kento ta' endâ' orèng binè' amuslimaten pangajhân, ta' endâ'. Kalompo' nèka ta' endâ' ka. Nyalè sowara adzan, èkoca' lebbi bhâghus sowara kèdhung, maghi èdhukung kalompo' panèka maghi. Paham, tèngghi? Kaulâ ta' nyebbhut nyama, tako' lagghu' ètamoyan kaulâ. Mon tamoy lagghu', ta' ponapa, jhâ' kaulâ ta' manyala, ghu. Paham, tèngghi? Jelas napa ta' jelas? Èngghi, Pak. Tolè dhâr-bhendhâr, Pak. Ulama kodhu pabhendhâr, paistiqomah, Pak. Kènto Kanjeng Nabi mangkè. Islam ghi' ta' ngajhâk perpecahan. Kan orèng ngoca' manabi nyambi aghâma, kènto bisa cekcok, bisa perrang. Lah, mangkèn tengghu secara nyata kènto sè salalu terjadi peperangan neng Papua perang. Bânnya' tentara èkèrèm bâdâ ghun kaempa matè, TNI matè. Ka sè masalah aghâma. Bânnè. Paham, tèngghi? Èngghi, makè neng bâgi pèlèyan, bâdâ pèlèyan bupati, pèlèyan napa nyamana, napa kalè wali kota neng daerah Maluku nèka to kadhâng kèsro. Bânnya' non-muslim kèsro nèka, Pak. Dhâddhi ka'ento sè terjadi bânnè masalah karena aghâma ka'ento membawa perpecahan, tapè ka'ento sè terjadi adanya ketidakadilan. Pelaksana pemilu tidak melaksanakan keadilan. Maka ka'ento Pak Anies ka'ento terro, ponapa nyamana, Indonesia itu terus bâdâ perubahan, ingin menegakkan keadilan untuk seluruh rakyat Indonesia. Perubahan. Sè soghi ma'lè pagghun soghi, sè ta' andi' ma'lè soghi. Indonesia sè kèra ta' andi' otang, ma'lè kellar majâr otang. Sapanèka, paham tèngghi? Tujuan, Pak. Selalu Islam dipojokkan. Ta' ollè nyambi identitas, ta' ollè, ya Allah. Mon anyama orèng, orèng ta' mondhuk, tadâ' ponapa nèka, Pak. Orèng sè ngajhi, ma'. Tao maca kètab, asakola ka Mesir, asakola ka Saudi. Kemma èlmona, Pak? Kebâlâ. Pimpinan ormas kebâlâ, Pak. Agama tidak membawa perpecahan, Pak. Aghâma sè ètuntut hanya masalah keadilan, kejujuran. Para pemilu, sènga' pelaksana pemilu kodhu jujur, kodhu adil. Insyaallah aman nèka, Pak. Èngghi napa èngghi? اللهم صل على محمد. Abâli polè dâ' ka masalah èlmo, penting. Èlmo, coba ghulâ ngatur ibadah. العلم إمام العمل. Dâwâna Nabi, èlmo ka'ento sè ngator, Pak. Enga' sampèyan pasa'an, sè ngator èlmo. Tellasan, sè ngator èlmo. Ta' kèngèng sampèyan atellasan, manabi ta' yakin. Untuk yakin, adântè' pemberitaan dâri Menteri Agama. Paham, tèngghi? Oh, coba sampèyan ghulâ ngangghuy hisab, makè, silakan. Sè penting yakin sampèyan. Imma atellas arè Jumat, mereka yakin Jumat ngangghuy hisab. Imma arè Sabtu, Menteri Agama ngangghuy ru'yat. Ru'yat malem Jumat, sobung, petteng. Bulân ta' bisa ètèngalè karena ondhem, karena ka'ento di bawah 3 derajat. Ka'ento manabi dâ' 3 derajat nèka bisa. Ka'ento ta' ètèngalè. Maka kodhu patotok apasa 30 arè. Ca'èpon Muhammadiyah, ka'ento ampon bâdâ. Bulân nèka hilal bâdâ. La bâdâ, ètongan ka'ento bâdâ. Maka atellas arè Jumat. Padâ nèka, ma. Padâ andi' pedoman masing-masing. Èngghi napa èngghi? Sè kalèro, sè sala, sè ta' apasa. Apasa, tapè noro' atellas, nèka palèng kalèro. Èngghi napa èngghi? Cokop pamator, moghâ èlmo sè manfaat, sè barokah. Ngèrèng pas adu'a. Du'a tèngghi mangkè. Ngèrèng بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، أستغفر الله، صلى الله على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها من، تطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة. اللهم اجعلنا وأولادنا، بناتنا، وطلابنا، وطالباتنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وارزقنا علما تنفعنا به، ونعوذ بك من أحوال أهل النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Terros langkong akhiran nyo'on sapora. Bilâ bâdâ ponapa dhâbu-dhâbuwân sè kasar, kurang samporna, abit ghâllu, nyo'on sapora. Akhiran, tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا وثناء جميلا نقول لكم. Terima kasih kami haturkan. Demikianlah mau'izatul hasanah yang disampaikan langsung oleh Syaikhina